¿Qué, mi amor? Sí, papá, es Eduardo. Papá, ven acá. Ya salieron.